Йӧзӧс доръян странаса системалы талун тырис 91 во. Кыдзи тыдовтчӧ, та тэчасас уджалӧны зэв тӧлка да повтӧм войтыр. На лыдын и билы паныд водзсасян службалӧн ветеран Виктор Василенко. Сыкӧд аддзысьліс Анастасия Тюрнина. Тшӧтш тадзи 30 во сайын Виктор Василенко локтіс медводдзаысь уджавны. Шуӧ, отсалісны мытшӧдъяс. 90-ӧд вояса уджалан котырас лоисны сьӧкыдлунъяс. И эз тӧд, мый вӧчны водзӧ. Отсалісны ӧти классын велӧдчысьяс, найӧ важӧн зілисны кусӧдчысьясӧн. Это был осенний день. Тайӧ вӧлі шоныд арся лун, бур поводдя вӧлі. Ачыс ывлаӧ шуис: со тэныд югыд туй, и ме ог каитчы, мый вои пожарнӧй охрана, ме гӧгӧрвоа, тайӧ менам. Аслас вермӧмъяс йылысь мездысь оз ошйысь. Талун сійӧ кыдзи кусӧдчысь ветеран, но мӧвпалӧ том йӧз моз. Шуӧ, мый тайӧ уджӧ воӧны смелъяс. Всех, кто приходит служить к нам. Ставныслӧн, коді локтӧ, эм позянлун петкӧдлыны асьсӧ сьӧкыд уджын, петкӧдлыны став вынйӧр, колана мӧвп дорӧ мунны. Повтӧмлун, неминучаын отсӧг сетӧм. Виктор Василенко серти, Комиын мездысьясӧс бура дасьтӧны. 23-ӧд воын велӧдчисны матӧ 1100 веськӧдлысь Йӧзӧс доръян академияын, велӧдан методическӧй шӧринын. Та кындзи гражданскӧй оборона курсъяс эмӧсь Сыктывкар, Ухта да Воркутаын. Но асьтӧ видзны колӧ тшӧтш велӧдчыны. Республикаын эм 130 велӧдан шӧрин. Сэні тӧдӧмлунъяс босьтісны матӧ 300 морт, а ОБЖ эм регионса быд велӧдчанінын. Мы, Главное управление, федеральный орган исполнительной власти. Шӧр управление котыртӧ кадет классъяскӧд удж, эм Россияса МЧС-лӧн кадет классъяс программа. Талун Комиын 13 велӧдчанінын эм 21 котыр. Сэні велӧдчӧны 416 ныв-зон. Та кындзи пӧжаркӧд водзсасян управление уджалӧ 17 сиктса класскӧд. Сэні велӧдчӧны нӧшта 150 челядь. Ставнас нуӧдӧма таво матӧ сюрс да джын аддзысьлӧм та кузя. Содта, гаж лунӧ Виктор Михайлович водзӧ юксьӧ тӧдӧмлунъясӧн том войтыркӧд. Талун аддзысьліс юркарса школаын велӧдчысьяскӧд. Висьталіс аслас служба да налӧн позянлунъяс йылысь. А тайӧ быдсикас ордйысьӧм, безопасность школаяс, том мездысь, кусӧдчысь да ваын отсӧг сетысьяслӧн лагерьяс. Анастасия Тюрнина, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал.